آلوں ڈھڈھ کوں تپالوں، دال ٹٻر نال۔ ساݙے سرائیکی وسیب اچ ہر گھر اچ ہنال ہووے بھانویں سیال ہووے، اے شئے لازمی پکدی اے۔ ایندا کوئی موسم کینی۔ ہک دال، ہک آلوں۔ اے مشترکہ امیر غریب ساݙے سرائیکی وسیب دے ہر گھر اچ پکدی اے۔ ایویں ہی اگر ہر سرائیکی وسیب دے گھر اچ ہک ٻال ہووے جیندے کنے لیپ ٹاپ ہووے، تے او مشہور ہووے بھئی اے ساݙا ڈالر کماوݨ آلا ٻال ہے۔ ہر گھر اچ ہک ٻال ہووے، 1000، 500 ڈالر کماندا ہووے، تے ہر گھر اچ ہک خوشحالی دا ذریعہ ہوسی۔ جیویں چیزاں ساݙیاں فکس تھیاں پن کہ اساں ہنال سیال آلوں دال پکیندوں، تے ایویں اساں ست اٹھ ٻالیں چوں ہک ٻال چݨ گھنوں کہ ایکوں اساں لیپ ٹاپ دا قاری بݨیسوں۔ اے ساݙا لیپ ٹاپ دا حافظ ہوسی۔ اے ساݙے واسطے ڈالر کماسی۔ اے آن لائن کم کریسی۔ جیڑھے ٻئے مارکاں ہن، انہیں کوں اساں ٻئے کم کار تے لیسوں۔ رزلٹ کیا نکلسی؟ او جیڑھا ہک لیپ ٹاپ آلا ٻال ہوسی، او پورے ٹٻر اچوں ساریں کنے زیادہ پیسے کماسی۔ ہک کم کرݨا ہے، اے نہ ہووے اوکوں کوئی لیپ ٹاپ گھن ݙیو، 2 مہینے بعد شروع تھی ونڄو، ہاں گودا کیا بݨے؟ ہاں یار، کیا کماتئی؟ آہاں، پوری وتھی ݙیو، ٹائم ݙیو، تاکہ ٻال دے اتے کوئی پریشر نہ ہووے، او ٻال اپݨا سکھے، کم کرے، او اپݨے ہنر اچ قابل بݨے، ماہر بݨے، او تہاݙے پریشر دی وجہ کنے کوئی غلط کم نہ کرے۔ او جلے اپݨا سکھسی، چنڳی طرحویں کم کریسی، تے او جیڑھے ساݙے ڈگری شگری آلے مارکاں ودن، جیڑھے ڈگریاں، کالج، یونیورسٹیاں، اے سارے بھگتیندے ودن، انہیں کنے زیادہ کماندا ہوسی۔ ݙوجھے الفاظ اچ ایں چا فیصلہ کروں کہ ہک ٻال کوں تساں بھیج ݙیو 4 سالہ ڈگری اچ، کہ او 4 سال یونیورسٹی چوں پڑھ کے جیڑھا تیر مار کے آسی، ہک ٻال جیڑھا 10، 12 پڑھیا کھڑا ہوسی، اوکوں لیپ ٹاپ ݙے ݙیو۔ اوندے 4 سال، ایں ٻال دے 6 مہینے۔ جیڑھا رزلٹ نکلسی، او 4 سال بعد دوبارہ شروع کنے ودا ہوسی کہ اس میں کسی کوئی بزنس کر ݙیو، یا کہیں چوہدری خان کوں آکھ کے میں کوئی نوکری لوا ݙیو، اور او نوکری چوکھی ہوسی، 40 ہزار، 50 ہزار۔ ادا ڈی سی تے نہ لڳسی، او کوئی پرائیویٹ یا سرکاری ٹیچر میچر لڳ کھڑسی، تے او 40، 50 ہزار آسی۔ جیڑھا تہاݙا ٻال 6 مہینے لیپ ٹاپ دے اتے ہنڈیا کھڑا ہوسی، خون پسینہ لیپ ٹاپ دے اتے وہائی کھڑا ہوسی، انگلیں دے ݙوݙے جیڑھے ہن نا، اے گھسائی کھڑا ہوسی، لیپ ٹاپ دے کی بورڈ دے نمبر مسمائی کھڑا ہوسی۔ پچھیں او 500، 600 ڈالر مہینہ کماندا کھڑا ہوسی۔ اور جیڑھے 500، 600 ڈالر بݨدے ہن، او ٻئے تنخواہ آلے دے ݙو ترے حصے زیادہ بݨدے ہن۔ فائدہ کیا آیا؟ ہک اعزاز ہے سئیں، اساں ایں کیتی کھڑوں، اوں کیتی کھڑوں۔ من گھدا بھئی یونیورسٹی دی تعلیم ہے، کالج ہے، ٹائٹل ہے، رکیندا نہیں میں پیا، کراؤ، لیکن نال نال آن لائن کم وی کراؤ۔ فراڈ آلے نہ، کوڑ پلار آلے نہ، پیسے ڈبل کرݨ آلے نہ، سکل سکھݨ آلے۔ کوئی ہک کم سکھو، ٻال کوں سکھاؤ، ولا اوکوں آکھو ابا ہیندے اچ ای کشا کڈھ۔ او محنت کریسی، سکھسی، قابل بݨسی، قابل بݨݨ دے بعد او کوئی فری لانسنگ کریسی، کوئی ایجنسی بݨیسی، کشا ای کریسی۔ ہک سال اوکوں چھوڑ ݙیو، جیڑھا کجھ کرے۔ ہک سال دے بعد او بھاویں ایجنسی چلیندا ٻیٹھا ہوسی، بھاویں فری لانسنگ کریندا ٻیٹھا ہوسی، یا کہیں ہک بندے واسطے، ہک پارٹی واسطے کم کریندا ٻیٹھا ہوسی، اوندی تنخواہ ساݙے ڈی سی کنے زیادہ ہوسی، جائز آلی تنخواہ اوندے کنے، ڈی سی کنے زیادہ ہوسی۔ پچھیں ہک ٻال کوں لیپ ٹاپ گھن ݙیو۔ جیڑھے اساں گھندے نے، اے سئیں ساݙی نیاݨی ہے، اے کالی منجھ ہیندی ہے۔ اے ساݙی نیاݨی ہے، اے وہڑ ہیندی ہے۔ ہوں نیاݨی کوں ڳاں منجھ دے بجائے ہک لیپ ٹاپ گھن ݙیو، توں سکھ، اپݨا کوئی ہنر والے تھی، جیڑھے گھر ویسے ہوں گھر اچ بخت لاویں۔ تے بس ایہے جیہا کوئی طریقہ اپݨاؤ، سیاݨے بݨو۔ میݙے آکھݨ دا مقصد اے ہے، آن لائن کم اچ کوڑ پلار ٻہوں ہے، اوندے کنے بچ کے لیپ ٹاپ گھن ݙیو، ٻالیں کوں ایں فیلڈ اچ گھن آؤ، سکھاؤ، انہیں کوں ہک ٹائم ݙیو، گیپ ݙیو، 6 مہینے، 8 مہینے، اوندے بعد او تہاݙا ٻال ہیرا ہوسی، قابل ہوسی، چنڳے پیسے کماندا ہوسی۔ جلے چنڳے پیسے کماندا ہوسی، اگر ہک گھر دے وچ ہک بندہ ہی چنڳے پیسے کماندا ہووے، پورے گھر اچ خوشحالی ہوندی ہے۔ امید ہے تساں میݙی ڳالھ سمجھ ڳئے ہوسو۔ ایں ڳالھ دے اتے عمل کرو، خوش رہو، وسدے رہو۔ ولا، آلو تے دال ولا ہی نہیں چھوڑݨے۔ ہنال ہی کھاسوں، سیال ہی کھاسوں، ترائے ٹائم کھاسوں۔ آلو، دال، ٹٻر نال۔